Ơ jih jang ayŏng amai adei, alum kuh kơ jih jang ayŏng amai adei dlăng video kâo hruê anei. Ơ ayŏng amai adei ơi, snei yơh jing dua ung mô̆ hmei ayŏng amai adei ah. Grăp thŭn dua ung mô̆ hmei nao pĕ tiu Yuăn ti Đăk Nông anei nanao. Thŭn anei jing thŭn tal năm leh hmei nao pĕ tiu ti Đăk Nông anei. Snei yơh klei hdĭp hmei ayŏng amai adei ah. Hlăm gŏ sang hmei, hlăm pưk sang hmei, amâo mâo lăn ala msĕ si hŏng ayŏng adei kăk kăn ôh. Đa arăng ti mâo lăn ala hưn mâo pưk hma, arăng ti mâo hiu mă bruă kbưi msĕ hŏng hmei anei ôh. Arăng ti dôk kơ ƀuôn, dôk kơ sang yơh. Bi hmei klei hdĭp knap mñai, amâo mâo lăn ala msĕ arăng, hiu mă bruă kbưi snei nanao ayŏng amai adei ah. Leh ti grăp thŭn dua ung mô̆ hmei hiu mă bruă anei nanao yơh, hiu mă bruă kbưi anei nanao yơh ayŏng amai adei ah. Anei yơh jing thŭn tal năm hmei ră pĕ tiu Yuăn ti Đăk Nông anei. Hmăng hmưi mơh thŭn adei thŭn anăp dih dua ung mô̆ hmei mâo klei suaih pral nanao hlăm klei hdĭp. Čiăng kơ thŭn adei thŭn anăp dưi hiu mă bruă pĕ tiu Yuăn hĕ nanao grăp thŭn ayŏng amai adei ah. Čiăng duah kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă rông ba mô̆ anak, leh anăn anak anei hlăm gŏ sang anei. Hmăng hmưi grăp thŭn mâo klei suaih pral nanao. Ơ ayŏng amai adei ơi, ung mô̆ hmei tăp năng mâo mơh klei bi mneh bi msao, tăp năng mâo mơh klei bi ăl. Ƀiădah ung mô̆ hmei amâo mâo ăl sui hruê sui mlan ôh. Snăn ung mô̆ hmei ayŏng amai adei ah, bŏ hŏng klei gĭr yơh anôk nao anôk hiu. Kyuadah klei hdĭp hmei anei bŏ hŏng klei knap mñai ayŏng amai adei ơi. Hruê anei jing hruê nao pĕ tiu mơh. Mông anei jing dôk huă asei, dua ung mô̆ hmei bi huă asei, bi dlăng ală mbĭt. Leh anăn tăp năng ăt luh êa ală mơh kơ klei hdĭp anei, grăp thŭn jing đĭ hiu nanao yơh, amâo tuôm dôk kơ sang ôh. Ƀiădah anak ti sang lĕ amâo thâo ôh. Čiăng brei lŏ amĭ ama wĭt yơh, amâo čiăng hiu mă bruă kbưi ôh. Ƀiădah amĭ ama lač kơ ñu lĕ dôk kơ sang amâo mâo thâo duah prăk ôh anak ah. Amĭ ama hiu duah mă bruă kbưi snei yơh, anăn kơh mâo prăk rông ba anak, leh anăn mâo prăk blei ƀañ kơ anak. Snăn yơh ayŏng amai adei ah, anak ti sang ñu amâo thâo ôh ai, ñu mĭn dah amĭ ama hiu mă bruă snei, amĭ ama hiu mă bruă ai mông mang. Ƀiădah ñu amâo thâo ôh, kyuadah ñu dôk điêt anăn ayŏng amai adei ah. Jing grăp thŭn hmei lui tha ñu ti sang nanao. Anăn ñu mĭn dah hmei đuĕ hiu, mdah hmei hiu mă bruă ai mông mang. Anăn jing klei mĭn hđeh kơ ñu amâo thâo ôh. Snei ayŏng amai adei ah. Mô̆ kâo jing ñu khăp mơh kơ kâo. Kâo ăt khăp mơh kơ mô̆ kâo. Snăn ung mô̆ hmei mâo klei khăp mbĭt sơăi. Kyuanăn ung mô̆ hmei anôk nao anôk mbĭt yơh, anôk nao, anôk hiu anôk mbĭt yơh ayŏng amai adei ah. Hmei gĭr hŏng jih ai tiê mă bruă Yuăn. Tăp năng tuôm mơh pô hma ñu gleh, ñu ăl. Ƀiădah ung mô̆ hmei amâo mâo đuĕ wĭt kơ ƀuôn kơ sang ôh. Tăp năng pĕ tiu Yuăn. Pĕ tiu Yuăn anei pô hma ñu ăl đa luh hla, đa joh than. Ƀiădah lĕ hmei kơ ăt kăn lui mơh bruă ñu. Khă ñu ăl dưn mơh. Ƀiădah hmei ăt gĭr mă bruă mơh. Blŭ tu un hŏng ñu mơh. Blŭ klao, blŭ siam hŏng ñu mơh. Huĭ ñu prơh hĕ pô wĭt ayŏng amai adei ah. Snăn klei hdĭp anei ayŏng amai adei ah mâo lui ôh. Čiăng kơ duah mnơ̆ng ƀơ̆ng huă drei bŏ hŏng klei gĭr yơh, khă Yuăn pô hma ăl dưn drei ăt blŭ siam blŭ ak ñu. Snăn ayŏng amai adei ah, video kâo mjưh tăp anei. Hmăng hmưi ayŏng amai adei dlăng video kâo. Brei kơ kâo klei bình luận, klei blŭ siam ti ih hlăm video anei. Čiăng kơ kâo gĭr mơh hŏng klei mkra video. Čiăng mkra leh anăn čiăng brei kơ jih jang ayŏng amai adei drei dưi dlăng. Snăn ayŏng amai adei kâo kăn thâo blŭ hrăm lu lei. Hmăng hmưi hlei pô dưi dlăng video anei mâo klei suaih pral, klei jăk jĭn nanao hlăm klei hdĭp. Tơdah kăn lu klei gleh klei knap mñai, brei drei thâo gĭr. Đăm brei ôh drei hiu mă bruă kbưi leh anăn ung mô̆ drei mâo klei bi ăl, klei bi mneh, klei bi msao, leh anăn hŏng đuĕ wĭt hĕ ung mdê, mô̆ mdê. Tăp năng hiu mă bruă kbưi anei kâo ƀuh lu mơh đa ung mô̆ hiu mă bruă mbĭt ƀiădah lĕ bi msao hlăm hma Yuăn hlăm ƀuôn kbưi anei. Kâo ƀuh snăn lu leh ung mô̆ ayŏng amai adei ah. Brei drei đăm ngă ôh snăn. Drei hiu mă bruă kbưi, brei drei gĭr yơh hŏng jih ai tiê drei, čiăng drei dưi mâo prăk, leh anăn brei drei rông ba mô̆ anak drei, leh anăn gŏ sang drei, hlăm klei êđăp ênang nanao. Snăn kâo lač jăk kơ jih jang dưi dlăng video anei. Hmăng hmưi ayŏng amai adei drei mâo klei suaih pral nanao, kâo mjưh video tăp anei, lač jăk kơ jih jang.